আজিত্ত পুরি হাবিরাঙর হিসা, যেপেই পাঁচগো মানু পুরেইল, আপকপার দো মাইল, সংকীর্তন, ষষ্ঠীত চিন করে। যেপেই কতগো মানু আমার নিতাঙাই, ওই অলিখিত এজেন্ডার কথা, আমার আজিকার সেন্সাসর বিষয়ে। এজেন্ডা ও অলিখিত থাক, যেপেইত এর বাকা উভয় প্রাসঙ্গিক না, তো এবাকার পরিস্থিতি। ইয়ার মধ্যে বিষয়হান, তো ইয়ারি পরিতে জানাই, বার সেন করে মিত্র আন দরকার নেই, এহানি অলিখিত এজেন্ডা হয়ে থাক, দুগো তিনগো পুলিলে এহানি আমার এজেন্ডা, এহান হাবিরাঙর হিসা। আমি গুরিয়া ফিরিয়া মোর কবিতাহান মাতানিকে মাতো সভাপতি গিরকে। সময়হানে পরিস্থিতিহানে, ইয়ারি পরিতে আয়রাম। নিয়ে একেবারে সংক্ষেপে মাত্র। আমিতে রাজ্যহান নেই জাত। রাজ্যহান নেইয়া থাইতারা জাতু জাতা, চিন্তা ভাবনাটাও আলাদা হয়। ও সমাজ মানুষ, যেটা চিন্তাশীল মানুষ তাই, আর কাছে চিন্তা করতে হয়। আমিও সাথে চিন্তা করিয়া চলিয়া যাব। আমার মানু চারি পাঁচগো পুলিতে ওপেই আমার ঠাররহানি। ওহানি আমার বেড়হান। ওহানি আমার বেড়হান ইয়া আমার কানিয়ামু ইয়া পুলিলে ওপেইত আমি, ওপেইত আমার ঠাররহানি। কতগো পুলিলে ওপেইত আমার ঠাররহানি মানে আমার বেড়হান ইয়া থাইতই। নিয়াম ইয়া পুলিতাঙাই পিতু আমার ঠাররহানি, ওহানি আমার রাজ্যহান ইয়া থাইতই। এহান ছাড়া আমারতা আর কোনো পথ নেই। যেদিন তো সমাজর লিসি জানিছি, আমি 1975 ইংরেজিত পয়লা কাজ রাষ্ট্র অধিবেশন সমাজ লিসি জানিছি। মিলে ব্যাপার দেশি করিয়া। দেশি করা নিয়ে আনি, এক তো মিলা। ওপেই শান্তি আনতে। ওপেইতে বুজা বুজা কথা আনা হে। সমাজ এহান একুক, একুক। এবাকাও আতা আসি, সমাজ এহান একুক। হাবিয়ে বুজা একমত। এরে কথাহান অত্যন্ত মারাত্মক কথাহান। তানু হজাগ ইয়া মাতারা, আতাই হজাগ নাইয়া, গুমর চিকিনা ইয়া মাতারা, বিজাত মানু মাতারা। আতাই মনিয়া, একো, একো বুজা না, তা মনিয়া, ইন্টেনশন নেই। আর একটা বারো, পরম্পরাহান হারনাদিয়া, সমাজর সংগঠন দীর্ঘদিনের ইতিহাসহান হারনাদিয়া, আতাই মাতারা। ওটা তার দোষ কম। কারণ সাংগঠনিক বিষয় এটা, এটা হাত দিয়ে জড়িত নাওতারা হানতে, তার কম হারপিতারা। ওটাই মাতলে মাতিক দোষ নেই, কিন্তু আতাই হারপিয়াতে তাই সমাজ এহান এক এক বুজা কিন্তু হবানি মান। কারণ সমাজহান এক অনার ইয়া নেতা, সময়ে সময়ে, বৃহত্তরভাবে, গোটা সমাজহান বইয়া, মহাসভা বইয়া, সেটা আলোচনা আছে। ওটাই পাঙ্গে বারো সমাজহান, বারো সমাজহান, এহান অত্যন্ত মারাত্মক কথা। যেটা ধারাবাহিকতা যেটা হারনাপাসি, ওটাইও ফাঁদিতারা। হারপাসি তাই ইন্টেনশন করে ফাঁদিতারা। ওটা বিভিন্ন হারপানি খাইয়ে ওটা এটা ধাপে ধাপে তার সমাজ নিয়ে লড়িয়া তার মহাসভা সেক্রিফাইস করেছে, তার গৌরবন্ধু মহাসভা তো করেছে বার। ই পরিষ্কার না, মি হারপানি যে মহান শক্তি খান মহান ব্যক্তি খান। ওপেইত হারবার বাবু তুমি না সমাজহান এক করবে। সমাজের জন্য অত্যন্ত ক্ষতিকারক। নিয়াম তারা ক্ষতিকারক কথা। তার কোনো যে হারনাপেয়া চাইলে হারপানি চেষ্টা করি। মহাসভায় অতীতে কুম্বাকা কুম্বাকা কত তারিখে কুম্পেইত কুম্পেইত বইয়া সমাজরে এক করানির চিন্তা করেছে। দাদা এহান উল্লেখ করল, মহাসভার মিটিং এর সাথে করে আমি এরে এলাকাদে মারা 67, 68-ত যে আন্দোলন হতে গো, ঔ তানুর গাতে তো হমিলা। খাইয়ে আমার গজে কেস করলা হাইকোর্টে, তানু হারলা। আমার পক্ষে হাইকোর্টে দমক দিল। বারো তানু সুপ্রিম কোর্টে গেলাগা, কুংগো গেলাগা, খাই, লগে এতা মণিপুর গভর্নমেন্টগো, লগে আর দুবার গো সংগঠন, মেইতেই সংগঠন, সুপ্রিম কোর্টে গেলাগা। ঔ পেইতউ তানু হারলা। উতার পিছেদে এরে কাটা মাসলা পুরিয়া সেন করে, উতার পিছেদে উতা করে দিন জানি, খালি পড়া খেলবো। উতার পিছে আসলে লাগে। খাই তানু নিচুপ, আইনগতভাবে তানু হারেছি। কিন্তু তানুর ভিতরে যে জিঘাংসাহান আছে, উগ্র জাতীয়তাবাদী চিন্তাহান আছে, যেহান মণিপুর বুকু চলাছিল, এবাকাউ তানু মণি তারা বিভিন্ন কারণে। ঔতার মধ্যে এটা কাজে আসলে তে বারো নিকুলা তাকে নিয়ে থাকে। তার আমি সতর্ক অই, সমাজর এগিয়ে আছে, সাংগঠনিক কাম কাজে ত্রুটি বিচ্যুতি থাইতে পারে, কিন্তু সংগঠনগো, মহাসভার মানুর ত্রুটি বিচ্যুতি থাইতে পারে, মহাসভা সংগঠনগোরে অস্বীকার করানির, অগ্রহণ করানির মানসিকতা আমরা কুনো একটা থানা থকলে, তার এবাকার পরিস্থিতিহাত্ত নুকুলেছি হান্তে কুম্বাকা মাততারা মহাসভায় কিতা করল? মহাসভায় কিতা করল? দোষহান করানির পেইত মহাসভায় কিতা করল? তারা বারো খেলাহান করানির পেইত 1 নম্বর মহাসভা, 2 নম্বর মহাসভা। উতা কুন্তা কিয়া করল? খেলাহান করানির পেইত 1 নম্বর মহাসভা, 2 নম্বর মহাসভা উতা। তারা দোষহান করানির পেইত মহাসভা, বুদ্ধা মহাসভা উতা। কারে ইন্ডিকেট করতারা? কিয়া করল? উতা কুন্তা কিয়া করল? এহান সতর্ক থাইবা, সমাজহান, আমি নিয়াম পারা নিরাপা সমাজ। নিরাপা এ অর্থে, আমার যেহেতু রাজ্যহান নেই, আমার মেশিনারি বুলিয়া আহান নেই, আমি সাথে সময় সময় আমি অসুবিধার সম্মুখীন অরিয়া, এরে টোটাল বিষয় এহানাত মণিপুর গভর্নমেন্ট, সরকার বারো পাবলিক আছি হান্তে, তানুর মানে মেশিনারিহান আছে হান্তে, কেন্দ্রর লগে তানুর সম্পর্কহান আছে হান্তে। তানু অফিসিয়াল লেভেলে, অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ লেভেলে তানুর এতা শক্তি তানু কামে লাগিয়া, এ আমার ভিতরে সেকশন আহান তানু থইয়া দিছি। বারো যেতা করতারা উতা হাব্বি আমারে বিভ্রান্ত করানিরকা। এর পুরিয়াই বা করতারা আমারে বিভ্রান্ত করানিরকা করতারা নাই। সরকারে করে কুনো, এহান গণতান্ত্রিক দেশহান নাইতা। এহান রাজতন্ত্র না। গণতান্ত্রিক দেশে কুনো একটা যদি কুনো ভুল ত্রুটি থেকে থাকে, জনগণে যেহান মাততাই মতুয়ান, সংখ্যাগরিষ্ঠ মানুয়ে যেহান মাততাই মতুয়ান সরকারে ইয়া করতে বাধ্য, আজি নাইলে কালি ইয়া করতে বাধ্য করে দিয়ে থাকে। এবার কুনো অন্য কুনো ইয়া নেই। সরকারে বুলে এহান আছে, ঔহান আছে, তা আমি জানতে চান। সরকার অনি, 0% মানু যদি এহান না পিতা সরকার ঔ কুমুয়ান। তাহলে আমি যে হিসাবে শিক্ষিত না। তাই কুনো ত্রুটি যায় তার ঔহান আমি ঠিক করতাঙাই। কিন্তু কামহান কঠিন। এহান সরকারগোর চরিত্র আমি বলে নির্ভর করতে, তানুর রাজনীতির যেহান খেলাহান, তানুর গদির স্বার্থে, দলীয় স্বার্থে, কতটা খেলা আমি ফর্ম আমি করে দিতাম। ঔ ষড়যন্ত্র মাতান করে দিতাম। আমি এহান উত্তরানি লাম। আমার সততালো, আমার সত্যবাদিতালো, আমার সঠিক ইতিহাসলো আমি মহান ব্যাপারে না। মি আর টিকনা করুরি, মি মোর কবিতাহান। প্রাসঙ্গিক না অইতই, তবু আমি তো রেগুলার তো লেখা হইল না। মানে না। জুনাক গিদেই, জুনাক গিদেই। ও গিদেই, জুনাক গিদেই, তোর ঘরতে কুরাং থাং। দেশহানৌ তোর কুম্পেইত নে মাত, গাঙহানৌ বা কিনাং থাং। লাহো মাচু মংহানে তোর রাতি এহান মৌ করে, তোর কোঙালা আহির মিতাই, রিদিত পৌহান ফৌ করে। ও গিদেই, হুনার গিদেই, তোর মালকতে কুঙ্গ থাং, তোর বাপকগো কুঙ্গ নে মাত, কুটুম কাসাওয়া কিতা নাং। যৌবনরতি পোয়ালপিগো, খৌপনরতি নৌকালপি, রাতি এহান বানানুসি, ললকরবি কেথকপি। ও গিদেই, রূপর গিদেই, তোর রূপর নেই পাংতাম না, মালেম এহান অইতে মুত, তিন আসাইলে সুনপান না, গিরিগিথানি। নমস্কার।